Nkugwata ugeni o kairi, mubango no jwa The Chietu Show, na ntharimi bado ntirauma aja, ntirauma aja Alba, na tutatigana na baba turi o amwe, agitwejaga nkwagaya na mantu jarete na mbere jakiagiraga nkuruki, nontu tukari aja tu no agwita akiona naria mantu, kana naria kitheti giatumukire. Aya na mantu mono agatwira o thaa iji, ngugwate ugeni, nkwire karibu kiri The Chietu Show na YouTube, tonya ukiri YouTube yakwa, u subscribe na u like the page, na, I mean, u like video inya iji, na nenkaniria, kajuga kagitunea, ikunenkaniria. Na Facebook nere ndi winye like na u follow, na ukantigera inya ka message au nkathoma na ngakwariria. Twite na mbere kwaria Kimiru, twite na mbere kumenya ina tumite, kenda o kairi tumenya ina twitite. Ikio mubango jwitagwa Cietu. Na mwarimu arambirie itandikagwa CIETU. No, X. CHIETU. The Chietu Show. Turi Alba, tugikuretaira mantu taratibu. Ntaire mono, mubango ti jwakwa narua, ijo mwarimu. Haya, gancoke uriitwene riu. Cietu. Ti U. Ii, iu. U. Cietu. Ii. Ti cietu. Ari. I cietu. Cietu. Wow. Ukiuga mwarimu, nti mukararia. Nandi, ii, thina aria ejire, ejire ki mucunku. Ii. Mucunku, gicunku kiagwe, ikia vowel ithano. A, E, I, O, U. U. Akuthiria. Nandi ni Mumiru, i vowel mugwanja. Ya mbere. Warikira cia mucunku, ii, kwina ii. Aha. Ya kirima. Ii. Ki. Aha. Wigua? Ii. Nkubu u. U. Ukwona? Nandi ciaringanirwa cia mucunku ikeja ithano, ikeja mugwanja. Mugwanja. No mucunku aandikire Kimiru, na kimwe kiria araturirite, ii, aandika migambo na gikwawe. Nandi wamba kwithira migambo iiri, ithatu, ina ikiandikwa ni umwe, indi ukimigweta, i mwanya, ina mwanya. Nandi au itukwenda turitane antu kinya kethira ti narua, ii, tubaritane ntemwa cia Kimiru. Kworia, kworia. Kworia na kworia. Kworia. For, ii, example. Ii. Nkari na nkari. Nkari. Acio nthi nyomo. Iria na iria. Iria. Na iria. Na iria. Na iria. Tukwona nandi jau jonthe ijakwenda jataurwe na njira njega, kabisa, na antu bonerue na njira njega, kena ana betu bomba kuthoma Kimiru. Na nijo ntogwita ana betu ri, ana betu ugire ibatu tukubata ja aciari. Nandi, mbere ga mpambiririe nani ndi mukuru. Na nthuki etu. Ambijaeja mbigo bu. Bau bo ba mbere, bakwambiriria guta Kimiru. Na nthuki enu ni iriku? Uni nduo Kibabu. Kibabu. Baria bai mbere yakwa i Mbaya. Aha. Mbaya niyo yari World War? Kiri World War? Mbaya, Mbaya iria nkuru. Matenjagwa? Mbaya iria nkuru. Ii. Nietire bamwe ibataarirwe bagwita kurwa. Aha. Second World War. Second World War. Ndwa ya ijiri, ii, ya nthiguru cionthe. Ii. No ya mbere, ibethe baari ku. Bethe baari ba nthuki iriku? Karia. Ah, the Karia Corps. Betirwe Karia niki? Nontu betagwa Karia Corps. Yes. Kwigua? Ikio giatumire betwa Karia. Ii. Indi Kimiru betagwa atia? Karia. Ari. Betagwa ari ti Gichungi. Ari. Ntina notes ciakwa aja. Kurio mpandikite ma. Ii. Nandi? Kwi mukuru ungi muchoro kwetwa Kaburundu bai. Anditananga akimiruma. Ari Kaburundu na ingi. Kawandikite au? Nandi aja? Ti ukuria. Ii. Ukira, ukira. Ai. Aja. Ukaona chapter mbere, ngwitikia mbere kana ya ijiri. Ii. Nkuonia iria twandikite na mukuru gwitwa. Itwandikite nthuki ya. Cionthe. Kurio atina mpandikite nyeni. Kamemene kaa gakwa. Igo guti thina. Nthuki iu chapter nande. 4. Ii. Chapter 4, page 43. Yes. Iji ni gukwa nthuki, indi ti cionthe. Ii. Kurio ciakinyire, nthuki ira gitanda. Cirangaratana? Turangaratania nthuki. Ningi nthuki o iji, nthuki iji, kinya cio ititenie bwega. Nthuki iu? Nthuki ya mbere iria Miru baiji, ii, yeetagwa Ntarati. Iu nio yaumire? Ethingatwa i Kenya. Ti Kenya. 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 Muthikiritie, muthikiria? Chuka karamu. Ethingatwa ni Uchii. Uchii. Ethingatwa ni Uchukuru. Uchii na Uchukuru. Kwigua? Ii. Yaja, ethingatwa i Mukurumo nthi, Mukurumo. O kiugu. Mukurumo o kiugu. Yathingatwa i Nkangarima. Ethingatwa irima. Ii, rima. Kenda ija Ntangi. Nio bwigagua antu bakiuga, kuuma Kibabu mwanka Ntangi. Aya. Kuuma au, ethingatwa i Mbaine. Mbaine. Kuuma Mbaine, ethingatwa i Nkunjuku. Kuuma Nkunjuku ethingatwa i Ratanya. Ratanya ethingatwa i Mukumbuko nthi. Baria bakumbukire nthi, nkwirire twetite kuuma acha suppose tweta i. Mwanka ga Kirimara. Katauni karia ngukugwetaira i Rumuruti. Rumuruti. Remote area. Rumuruti. Ii. Ngakwigua? Ii. Kuuma au, eeja Mujoro. Eeja Kibirigua. Nandi au nio Njuri Ncheke yambiririe. Kwambiria. Kibirigua. Agi Kibirigua. Kibirigua. Ii. No yambiririe 1733. Ndui na twari 1733? No twathiurunkite. No twenja nthi. Aya. Ethingatwa nandi i Michubu. Ti Michubu ii ya goro yenu. Ari. Ii. Iu i Michubu ya jairi. Ii. Yathingatwa i Mbaringu. Mbaringu? Mbaringu ethingatwa i Meme. Meme ethingatwa i Ngutugua. Bamwe bauga Ngucugua. Eacoka ethingatwa i Mbarata. Ethingatwa i Kiruja. Ii. Ethingatwa i Samburu. E Samburu? Samburu. Oh, ii, Samburu. Samburu. No, irio nandi twambiririe kurua na Samburu. Na waginya nthuki? Enda nthuki iu itwa Samburu. Irerwa na Samburu, yetwa Samburu. Aya, eja Nturutimi. Nturutimi, ii. Ikio gitumaa wirwa cokera aku, ii. Nturutimi acokere Nchiru. Nchiru, na baria bacokere ibo bari o. Kuuma au, ethingatwa i Kubai. Kubai. Kubai ethingatwa i Kaburia. Nandi ni ntagu nuo Kaburia. Yeah. Ujugu. Juju uria nciari. Ii. Baba nuo Maturango. Maturango. Ii. My friend. Na baba ari na, I mean, juju u ntagu. Ii. Ari na ekuru iko. 10. Na nthaka iria aciere i 60. 60? Indi uti atetaa Miru nontu ari mugambi, na ikio giatumire mbitwe mugambi. Kwina mugambi uria ungi ombire baria batatunyagwa githaka betagwa agambi bau. Mugambi oi. Nkunguti. Mugambi Nkunguti. Basi, gatwije. Nandi, Kaburia ethingatwa i Memeu. Memeu. Memeu ethingatwa i Murungi. Murungi. Murungi Juriungu. Baria ikira munya. Thikira baba. Bau ma imbonete bonthe. Ii. Aya. Nandi tweja bathingatwa iri imiriti. Miriti. Ibo tugwita Akaria. Ibo betagwa Mwebia. Mwebia, ii. Haya. Bathingatwa i Kiruja. Kiruja gietagwa Murugu ringi. Kigetwa Kaburu. Kaburu. Gigetwa Rukunga. Rukunga. Giacoka gigetwa Nkunja Mantu. Utigagua mukuru Nkunja? Ijaka rija ya kunja. Wa kunja mantu. Kuuma au. Ii. Kuuma au. Bathingatwa i Gwantai. Gwantai nio Mbaya, nio Mukiri, nio Ntirika. Na nio etere Mau Mau ne. Batikagwa me Ntirika. Ii. Ni ana bau? Ba Karia. Karia. Mbaya. Ba Mbaya. Ntirika. Ibo Ntirika. Ti atonyere Mau Mau? Ii, ibatonyere Mau Mau. Indi kinya Kaburu nu kwi bo baari Mau Mau ne. Babaingi mono. Aya, nandi kenda twabenga Gaarune. 1953, Kibabu. Kibabu. Nandi kuuma au, nthuki irareta thina. Kenda bamwe betwa dot com. Ni iriku nandi itwire iria nkuru? Kilo. E kilo? Mang'ati o kilo? Ii. Nandi au niki nuntu nthuki ciaurire au. A ni iriku nandi iria nkuru buru itwire? Iria itwire? I Mbaya. Mbaya twi nabo bakai. Kinya Kibabu gikwenda kuthira. A Gichungi kio? Gichungi kiri o. Bari o. Ii, bari o, bau ni athoni betu bari o. Aha. Urigua? Nandi batwi twi nthuki iriku? Ni batwi ana twa betu ciarwa kwanja, ichocho? Gichungi ni ana betu. A batwi nandi twi nthuki iriku? Babecho batwi riu? Nandi. Kana na gikunya mpempe? Kwi mukuru wa Mpete uria bagetwa. Ii. Etagwa Stephen Kithanje, uramwigua? Ari manta. Stephen Kithanje. Mukuru uyu ari umwega mono. Akithiita ari kinya thoko. Cukuru yari imwe, Karie. Na naretere maendeleo kinya kethira atathomete kwandika. Nandi mbere. Nandi gatucoke aria, ukugua uria nthuki ciari. Nandi, nthuki iji, muntu noragua urwo nthuki iriku. Weta kethira i mwari jwa uria ukwendaga. Ii. Ukamba kuurua urwo nthuki iriku? Gitumi niki? Ii. Utikeje kugura mwana wa muntu o nthuki enu, nuntu wi mwanoku. Ugwete o au. Mbere nthuki nandi tuge Kibabu gikuthira. Kiambiriria kingi kana? Ndiakwira uria kiathira, uria nthuki ethira. Ukambira? Ukoorirua? Ehe. Na nio nkagwatithania kinya na mugwe. Ehe. Nthuki ikithira, nkwirire igwatemagwa mwari. Ii, kuririkana. Mbere kwambaga gwakwa, gaaru i njeru, na yakagwa symbolic, jakwa bora yakagwa na muruta. Wikio muruta murume. Au nio yakagwa garu e nthuki. Ii. Symbolic, nontu, ii, nthaka iciari na garu, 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 garu. Ii. Indi ikwethairwa kwina garu a nthuki kugongwana, ii, gikaritirwa au. Na mugwe akatharima. Ii. Na gukaa antu bau bejite ni antu bateguriru Murungu. Wow. Gwatira au. Tukija kwigua au, nukwigua nandi kirira uria kijire, nontu narua gatukwenda gutega ina akuru baatirie kinya ri aana batikumenya naria baumite, ri aana batikumenya miiriga yao, ri aana batikumba kweresha mantu jao caruruku, nontu baba ariuga i akuru ibo batete ikinya batomba gutema kajira kana kwerekeria aana aria babatirete gwita. Na mbacknowledge ati nkiugaga mubango juju jwetu, baria bagutuma jwita na mbere i antu ba Amiru baina sausage ciao mwanki mwanki. Actually, gwi ciao cietagwa sausage moto moto cia Daichi Farm. Icio nkwenda gwita aria Gitoro, baria, baria aja Meru, witanga aria Gitoro, opposite ya Meru Technical. Opposite ukona nduka yao, weta witie sausage moto moto. Sausage moto moto, ndakwira i moto moto, au ndakwira cia Daichi Farm. Aana bagakenera karukiri bakirumaga tusausage turia, na inya gutha mugwanja, kana wina ingi betaga na kimonimoni barbecue. Barbecue ni abo gwakia kanyama aja kaogoro, Daichi sausages, right for the occasion. Kimeru giki kigukwigua gitarami gikija kaora kaora, gwita gucwa ngono iji ti ngugi ya rahisi. Kamera iu utegete au nio ni ya Weru TV, ibo bangwete mbaru kinya bo, bambira, "Kamano, tiga tukugwate mbaru ugitambagia nkuma iji ya Kimeru na tugicokagia ruji mwerene." Kou tubacokerie nkatho na njira ya mwanya. Au angi, itanga aria Mugutano ukenda kugura pipe cia Silver Spread. Yes, itanga aria Mugutano. Pipe original, into original aki, original, original. Ti pipe aki, ukethirwa windi gwe hardware iu yonthe, into Union. Nio biri, baba. Ibwega. Akuru uriuga ibo batete ikinya. Ina twaterere mukinyo. Na inkona na thaa iji nandi mbiji mwendaga tuge angi gwe. Tutiterete mukinyo a. Ari. Twatere mukinyo o riria mucunku ejire guku. 190 8. Katuga 07, 06 gwe. Twata ikinya atia? Ndenda iu ithirwa rwi rwaria rwa ntuku ingi ina aturirite. Okay. Ntiukararia. Nontu rwaria ruu rwina acunku bairi, baria bagererie kuthiria mitire ya Mwafrika. Na nukona nkenda kwaririria o mucunku, tukiona uria athithirie, ii, na uria result. Kou thaa iji aana bakuura thaa iji, na ti thaa iji aana bambiriria kuura. Atia? Bariurire o aria, o aria tene, o aria acunku bejire. O riria irio bambiririe kuura, nontu irio twambiririe kwirwa atiri, mantu jenu i ja nkoma, ijo, change. Na u mucunku endaa we? Uu niguo abangite. We. Najukirie miaka 10. Kubanga? Kubanga. Na aana bagwita ikinya o uria endete? Execute. Aranenkera, araturetera mbere muntu witwa Mumicheni. Aramuthingatithia mubiachara. Muthiene areja nandi kuinyiria. Kirauni. Nandi ruu i rugono rwa ntuku ingi. Indi gatwiji aja na aturirite. 1953, irio twari na ntuiko ya muthia. E muthia atia? E muthia iria antu baathithirie Kimiru. Etera nkugite bukai mbere ciria na ndaika nusu ntuiko. Antu na ntuiko i rahisi gukueleza. Ona korwo tukimenya ina ni ndere ingi. Ntuiko yari ri, nthuki kunenkaniria. Katiba ki nthuki iu ingi. Kunenkaniria utongeria kintu kiu ingi. Niyo igwitwa ntuiko. Irio mbaya. Mbaya. Ii. Irio yanenkererie kibabu. Njukia. Ko process iu ya kunenkaniria i ntwiko. Iu nio ntwiko. Ukwigua? Na ni ari na ceremony nyingi muno, nio mbere kwambaga gwakwa i. Garu iria tugugire i njeru. Garu ya nthuki. Na ndienderea bakwerewa ntwiko. Ehe. Kuuma nandi garu e nthuki. Ii. Irio nandi gwatemagwa igatemwa mwari. Gatema mwari. Riu irio mwana uria ukujukagia, ukujukagia ugwe aretairwa muka. Mwekuru. Ah, inkuthingata. Yes. I got it. Mwari u no atari akumenya nto murume. Nto murume uria onere o mbere wa umuringithia. Mugwe. Muthaka o. Muthaka o mugwe. Nandi ni ukenda kumenyeka ome. Ii. Yajukagua mwari. Itabandwa. Ii. Itaitwe i ndegwa. Ii. Itwiri nio iki. Oya ngugi iu. Na ndegwa ni itagita atia? Itagita ngugi iu. Nandi ikaretwa amwe. Gutema mwari. Ijo jari nandi mambura ja gutema mwari. Wow. Yani kuingura au. Beautiful. Utakwigua bari na Kimiru gikiega? Ii. Na iria bukugweta morals. Yes. Gutua bwamaramaraga. Ngiri itabunjagua. Ari. Iringi bunjua. Ii. Tiga. Kwanja akagia mwana. Ii. Eetagwa Nkathiani. Neethe atinginenkerwa giempe. Nontu giempe kiawe giatunirwe. Giempe. Nandi nugwendaa kuringithia muciari. Muciari ona giempe kiria akwijite kureterwa giacunirwe. Gigucunwa. Gutwe wenda. Kuu nio twakarairia. Nugwendaa kuringa ethe nthi. Yani twari na utheru. Ii. Bwa mwiri, bwa nkoro, na bwa mantu jonthe. Kou 1953 twatekinya. Nandi 1953 ni mantu ja uhuru na siasa cieja cia ndunia. Icia Kenya yonthe. Ii, kandu, kanu. Au nio thina cietu nandi ciaumire. Mau Mau emergency. Ari twari Mau Maune. Ii. Mau Mau kwanja jambiririe Miru. Ii. Tigo bwandikite maratati. Nyaja we no. Jambiririe Katheria. Aja. Yes. Uraigua ureta na, wetiga baba, tiga mantu jau winajo. Ukamba gweta na. Inkwene, inkwene. Mpume na. Nandi. Inkwene. Aria twaterere kinya. Nontu bukuthoma. Gwatuika mwana atimenyerwa, atieegwa kirira kia nja, ii, gia Kimiru. Akuru uria beejaga, beethairwa baingi igiita rionthe, ii, na mukuru ainaga arwegwe, ii, kuratuika nandi bwakara na mwekuru oku nyomba imwe. Na makosa mitire meeja. Irambiriria kwija. Nontu tutaa good example. Yana kingerekano injega yana. So, riu muciari batatetaga mbere yana. Narua urigua baicokania mbere yana. Mwana niki nontu ati ucoka? Ucoka na kanya gutemana inya mpi? Ti ngukwira. Ii. Mwana akara na akieba o citega, yani, citega mugwire. Nandi batwi twambiriria kwonia aana betu mitire iti miega. Na betaka baka Turarega kwonia aana betu kwathika. Riu tene, tene mukuru ethairwa ena garwe gwaria. Inya tugeta njetu ngakwonia, nukwona baba? Baba akite, akite ja naria kuraja, nyomba enja iri aja aturi, na aria ki ndamenaira mantu ja gwita nau kwa wai ikumwikira irio utuku ndi mwiji. Ii, no mwanka. Nontu ukaringa kithaka uringire nau nkwene. Nandi matumene, ii. Itethairwa ikuraja uu. Nja ni ikagwa bwega ithiurunkite. Wete kuraja kuria gwe. Isu ya mwaria. Ii. No, angukwira nandi mantu amu niu ndambiririe kugaruka. Ii. Ndi antu bauma ara beta Bama, beta gwa kuria betere kunthe. Beja. Beja. Ii. Bembiririe kwija na mitire ingi. Ya uria kwabangi muchunku. O uria muchunku endaa. Turambiriria guta nandi umiri bwetu. Nandi mwana abugi ethirwa akiri ithe, amwira atiri, ii, ndienda mwari ong'ania. Nandi twite au. Ageta kiri ithe. Ithe amuria, "Ukuuria mwari, mwiriga jwao ijuriku?" Arima. Akerwa, "Nthi utuirie." Ii. Indi uria muntu agambagia mbere ri, ii, ti mwari etakirwe. Ari. Agambagia nthaka cia ntuura. Nthaka cikerwa atia? Nontu ciukumenya. Ii. Mantu ja nja iriku? Jeria. Bamwa nteto. Akaboria mwari uria ri, nu mwega. Akari atia? Ng'ina akari atia? Ii. Ukwigua? Ii. Nu mwiriga jwiku? Akerwa. Iba iciaro na bau? Akerwa. Akerwa. Amenya akwirwa. Ii. Aigua nu iciaro. Ii. Akamenya mwari uria imwaro ng'ina. Imwaro ng'ina. Ati mugora? Ari ati, au, ati aria nu akairi jau. Aigwe? Ari. No nkethi cia ai, imwaro, imwaro ng'ina. Imwaro ng'ina. Ithaina turicemania tirine na Facebook na irio. Reka nacio bia itejerete cio kimwe kiria giututhukia. Ana uria ona muntu no kanyomwerene karia utindao. Nkorua njenu ntikwira, nkwona ira itirine. Nkorua njenu ntikwira, nkwona ira itirine. Nandi bwona na ira itirine. Nkorua njenu. Utimwire, utimumenya. Ithe? Ukorua ithe utimumenya. Ukorua nu mwiriga jwiku utimumenya. Nandi miriga, kuri miriga yagirana itikinya iciaro. Ikayo ni ngirani. Ari. Rekana na ngirani, ngirani ikuraja. Ikuraja ma? Mbijite ki ngirani. Tugakinya? Ii. Sawa sawa. Kugirana ikuuga bwari gintu kimwe mbere, kwou gutiu bumba gutonya gikugurana. Kinya ki biology. Butiungana kairi. Kinya biology. Ii. You don't breed the same breed. Genetically ika weak. Genetically ika weak. Mumiru no mei mono gwe. Ehe, kuu nandi au nio thina ikwijira au tugwitite. Nandi tugwite uu. Atwitirite, uti muciari ukarithia mwana ugwe nthiguru. Amwira, "Ona nona ri butithithagua, ona nona ri butithithagua." Nio thina itonyere a. Ana bakuthoma bakinya form four bakara ja mucunku. Baturika. Muciari amuria, akona jeka mwana aina uume nkuruki ewe. Indi guti mwana wi uume nkuruki ya muciari. Nontu akwira bukagurana na njeria, ugeta mwana akamuria, niki? Aikuria niki? Nandi nawe ukaremwa ikumwelesa bubwega, umwira baria ri, ka bari bandu gucietu. Kana baria inturika. Gwe kana uria gukethirwa gukari. Indi wamwelesa na njira injega, iria we wengwa atiumba gwicambia na aticambia bau bangi. Diplomacy. Ni Mumiru akari uu. Mbere Mumiru ateta akoboka. Murume, gukoboka. Mbere wita mono. No batu no twethere twiji giciaro imbio. Indi ngwitikia kwi baria batwene na batamenya giciaro, ngakwa ndaika imwe baba wi nkwiji. Bas. Ndaika imwe aki utumbire giciaro, giciaro ri, u simplify buru. Ni antu betikaniritie. Ii. Bomba kwithirwa butari ba mwiriga jumwe. Indi bureja burarijanira. Ii. Na buraciarana na mburi. Ii. Na burauga ukagita muntu ugita atia? Wi nyangi ungi, ii, gatigati getu. Yeah? I giciaro kiu. Nandi buraba iciaro. Bura atano ng'ina, atano ba. Akana oba. Bakurijanira, ii, na bagwitania bwega. Kwou mwana oku, ii, na uria umwiciara oku, i gintu kimwe, batiumba kugurana. Ii. I mutana o ba? I mutana o ng'ina na i mwara o ng'ina. Bas. Ka nkwe example. Muntu gwitwa Wabogeta aari na eciara na Kiramburi. Yeah. Muntu gwitwa Bonyai, ii, aari ciaro na muntu gwitwa Munkomo. Okay. Nkomo. Nkomo ikianja ya. Na Nkomo i Katheri. No imwe. Kwigua? Aari giciaro. Na muntu wa kithi witagwa atia? Nkamenya ni. Ngakwira. Ngakwira au. Bau nandi batingigurana. Wow. Nontu iu injemwe. Injemwe. Gwatira. Haya. Au. Gwatira au. Ok. Eh? Ambothirie. Ambothirie ndeke mwe na ninkwire. Nukwona gaikia aja gugwitwa ri? Wauma, gwakinya Kariene, ti Kariene, Kangutu. Kangutu. Gwakinya Kangutu, ene mamu. Ii. Wite gitune kiria gitagwa atia? Aini. Utekiji? Aini. Oo. No u. Nandi no. Ngikinya kumenya u gitune, baba guti no etite, imbiji nandi nindi ukugukaria, ukugwata karwaria bwega ma, kiriria uu borera, guti no etite, indi ngitegera, ii, atukamba kuthirikiria au, kenda tucemania kiumia kiu kingi. Mubango no juju, baba nowe uju, guti na batu, tuti na mpwi, tuti na haraka, turi o aja, tugweterete wija Sunday iu ingi, ngicokairia baria bonthe batugwete mbaru ngugine iji inene, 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 iria igatuma aana ba aana betu bamenya kuthingatia Kimiru na bamenya gwikira Kimiru, kenda boona aria bakinya, nontu bakethira nkinyo iji ito nkinyo. No nkinyo. Nandi au Facebook ni uri, like, YouTube, subscribe, na urikane baria batumaritie Daichi Farm, tubacokeria nkatho na njira ya mwanya mono. Weru TV, asanteni sana. Silver Spread Hardware, Mugutano, nkatho. Na ugwe uri au, nkatho ira nene buru, nontu kethira ti ugwe ri, turithirwa turi aja, na ncokerie mugeni okwa, Reverend. Thank you. Augwe Reverend, ugwe, oije, ugwe, mantu ja ntaigwa jakere gwi Reverend, ukamba kumbira, nandi ukambira, ukambira kairi kiumia twijite, nontu nandi au nio baba akwenda gutwoneria aria ungwe twaterere ikinya, na uria tumba kwambiria gucokia ruuji mwerene kaora kaora. Nontu bwa kwathika. Salute. See you on Sunday. Tucemanie ntuku ya kiumia. Mathaa to jaria?